Ученики первых, четвёртых классов кормили раненых, ухаживали, концерты им устраивали. Среднее звено, девочки, были уже санитарками. Ижкарысь 7 номеро школаысь ож вакытэ ужам госпитальёслы но эмчиослы сӥзем музейын ӵем экскурсиос радъясько. Быдӟым ож вакытысь материалъёс, тӥрлыкъёс, туспуктэмъёс — бадӟым узырлык. Соосты люканы пиналъёслы юрттӥзы асьсэос ветеранъёс, эм удысын тыршисьёс, Ижкар госпитальын йӧнатӥськем солдатъёс. Никита Четкарёв туж пайме, кызьы ож вакытысь нылпиос со быдӟа ужез вормизы. 12 аресэн даже. Госпитальын ужазы, а? Тон озьы ик быгатысалыд? Мон операциосын но быгатысал лэсьтылыны. Вань ветеран, кудӥз каждый год ми доры лыктылӥз с рукой протезом, отын киез протезэн вал и пыдыз протезэн. Никита вера Ижкарысь одӥгаз госпитальын кыллем Брянскысь Алексей Кулик солдат сярысь. Солы отын ан вылаз операция лэсьтӥллям. «Ижкар мынам кыкетӥ доре», — шуэ вылэм солдат. Удмуртилэн шоркараз война вакытэ 20 госпитальёс ужазы. Госпиталь 1352. Лечили челюстно-мозговые ранения. Это очень сложное ранение. Та госпитальлэн кивалтӥз Анастасий Лапчинский. Со азьын ужпум сылӥз ан вылэ выль сямен операциос лэсьтылыны. Со куать амалъёс кылдытӥз. Самая первая эта методика была филатовский листок, когда вытягивали у человека мышцу, привязывали к этому ранению, и благодаря вот этой методике начиналось лечение человека, и он выздоравливал. Со операция лэсьтон амалъёсты эмчиос туала вакытэ но ужазы куто. Нош таиз стенд концлагерь пыр потэмъёслы сӥземын, туспуктэмын Николай Попов. Когда он к нам пришёл в музей, он показал фотографию, где он сам был только маленьким ребёнком, и его отец, который ушёл на фронт, а его с матерью отправили в концлагерь. С матерью его, когда отправили его в концлагерь, его с матерью разлучили. После концлагеря бертыса мамазэс келяллям Сарапулэ, таиз Ижевске, уг тодо, кин кытын уло шуыса, и пумиськиллям именно та школаын. Только фотоя гинэ тодмаллям, что соос, оказывается, совсем рядом уло. Та огшоры школа-музей семьяез выльысь огазеяз шуыны луоз. Со ялан паськыта, узырме. Пиналъёслэн ужам ужзы дунъямон луэ. Та нуналъёсы музей Россиысь тужгес но устоосыз пӧлы пыртэмын. Табере со Москваысь Вормонлы сӥзем музеен эшлыко кусыпъёс тупатӥз. Но со валтӥсез ӧвӧл, шуэ музеен кивалтӥсь. Дуно пиналъёсын люкам арбериос, туспуктэмъёс, ож вакытысь историос. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».